Ndin matahari. Ih, terang. Ngembah belo mungkin bulan dua enda, tapi langa bo sitah tanggalna. Enggo kam pe, deh. Nunggu. Apa ingat mun dah? Lah, kok kamu nenta, kok kamu di bulan? Ih. Tah nunggu apa? Ih, aku kan ngena rusur artisna pagi ban, ya, tapi kalau aku tah. Bagenda, Kila. Tah kam pe ban sebagai tah penyanyi ni, kula lebe, ma bage? Aku la nggit penyanyi. Jadi? Adi nggit aku penyanyi, mari nari aku ngubaya. Lang begi kan ninem. Nya, nya. Kam entah kadang ngoi minum kai, oji kam rende sada lagu ah? Boleh, betul, betul. Enggo terang mehuli ban ni e, ula bertingkah, ku bajan manterem. Ma bage, mela salah ing la. Biar aku ikuti terang e kam rende. Weh, kan cedai rusur. La, suara aku. Aku bage jaku. Yo. Sada pasukan ni, kula lebe. Aku misal kata nereng. Entak na. Oke lah. Ende-ende. Oke lah. Enggak. Oke lah. Mbahmu tambok. Oke lah. Aku minta maaf. Kesut ke gini. Ada kesut, ada kesut, ada kesut. Lah, maksudku begenda. Ku samping ola jena. Ini suruh salah nih. Eh, lah, suruh ke darat, begini, begini. Lah, masuk ande na, versi kita masuk angin. Darat kam, tok, tok. Ah, labo aku ngusir kam. Hargai aku, ade jenda, enggo. Aku mau permisi nih, Bang. Ade aku wi jenda. Endang puang kalimbubu. Sada kundulun kami rasa, hargai kami. Makanya ku permisi mah kila ni, ku dai, begelang ni, ku dai, Bang. Tapi ande kutaparik kami erkerja kam pagi, mekin. Aku nge dapur. Ting, ting, ting. Eh, oke, iya. Ade jenda. Iya, rokok sebelum. Aku arah iya. Rokok sudah. Sudah, iya, saterang. Wah, sebelum ku serang. Ih. Dua bungkus lah, segala. Nah, besok potong semua, Bi. Gaji 13. Kita lo kak kai. Nengge dia. Waduh, mungkin. Lah, kering isap. Tadi inti terang enda, asal rende ngahe kam dua. Bauruk, Bi. Rende ngahe, ma bagi. Rende kang terangi, capuri, gitu. Nyampuri. Ceda, ceda, ceda lah. Teh mau menyerahkan kita ni, orang tua, Pak Kado. Oh, si kalak Edo, Edo. Aku suka biar. Ih. Kamu kalau siapa, Bang? Ui, ui. Aku kalau beras tepung. Teng, teng, teng. Nah. Ih.